Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muji-mujiki mange ri karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala assareki kacenggerang sehingga akkulle nigaukang yang asenna jama-jamanta ri tompo'na anne lino. Siagang nigaukangngi yang asenna parentana Allah Ta'ala, nanibillai ngaseng laranganna Allah Ta'ala. Salawa assiagang appassalama' mange ri kale malabbiri'na Nabbitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi, iyami antu Nabi tuli ansareki nikanaya petunjuk, anjaria uswatun hasanah, ansareki conto mabaji' iya kullea nipinawang ri katallassanta, sehingga punna minawangki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akkulleki salama' ri lino, kammatong papoeng ri bokona Allah Ta'ala. Saribattangku niaka nipakalabbiri ri Allah Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, sibuntul maki seng anne ri vlog, ya, apa ya, vlog ya. Vlog ceramata anne. Eroki abbicara-bicara baji' ri tujunna nikanaya agamata, agama Islam, ri judulna angkana apa saba'na anjo biasa babbenea natuli anynyare-nyare ri balla'. Jadi inne video, apa namanya, ceramaya, bicaraya khusus untuk ri tau niaka bainenna. Ya, mungkin biasaki akkuta-kuta'nang ri batangkalenta, "Kanangapa njo nakke babbenengku ri balla' natuli nyare-nyare?" Ya, anjo babbeneta tena nanyare-nyare bawang, pasti nia saba'na. Ya. Yami anjo ero kubattuangki ri lalanna anne kesempatan malabbirika, mudah-mudahan iyaki napabbarakka Allah Ta'ala assibuntulukanta, ya, pasigappanta siagang nakamaseangki Allah Ta'ala, sehingga insya Allah simataki nasare kacenggerang Allah Ta'ala untuk anggaukangi apa anjaria tugasta anne ri tompo'na linoa. Kira-kira punna kukuta'nangki, apa saba'na kira-kira natuli nyare-nyare banenta ri balla'? Iya. Karena pasti tena na nyare-nyare bawang. Tena se're baine nyare-nyare, tena saba'na. Nakana tau caraddetta ri lalanna papataya, tena nia ambu punna tena nalebba nia pepe. Anjo. Jadi lebba pi kanre pepe kan nia ambu. Ya, biasa tongi ya, apa na, rinda ero sampe dudu nampa nia ambunna. Kamma tommi anjo nikanaya baine, baine panyanyariang. Ya, sikedde-sikedde anyare-nyare miseng. Ya. Maka mesti nia persoalan, nia saba'na, nanyanyari nikana baine. Yang pertama, kulle anjari saba', nanyare-nyare nikana baine. Nasaba' anjo bura'nenna biasai kodong, nasuro malli juku' bainenna ri pasaraka, tapi anjo teapa malli juku' nasareangngi. Pammalli lambate'. Ini contoh caddina to, contoh caddina. Contoh paling ringan anjo. Artinya apa? Biasa antu nia buru'ne manna jo ka pallu ero' ngaseng naurusu. Iya. Urusanna ri jamanna ri kokoa, ri galung, ero' ngaseng naurusu. Minro ri balla', ero' ngaseng tongi naurusu pole jama-jama ballaka. Kamma ri pallua, kanrea, gangang. Ya. Padahal punna bicaraki masalah kamma anjo, nikana rumah tangga, urusanna anjo nikana pallu urusan babbaine. Maka mesti anjo ngissengi apa nabutuhkan pallunta, yamitu nikana babbaine. Iya. Biasa tongi, iya, nasaba' biasa intu bura'nenna, eroki nganre janna. Iya. Nakana, "Ah, tena to le'ba napappolongki jangang ko." Tekamma ko napappolong jangang bainennu punna pammalli lambate' je tuli nupassareang punna mange ri pasaraka. Iya. Jadi tekamma tang lanyanyari wabbania. Minro mari balla', lambate' ji naerang, anyanyare maki se' kana, ngapa na to, nasu maki se', ngapa na lambate' ji nuballi, padahal kusuro malli jangang. Iya, seandainya pammalli jangang nusuroangi, nusareangi, iya, kulle malli jangang. Dan pasti punna caraddekki, tena napas-pas injo pammalli jangang nisareangi, mesti nitamba-tambai. Ya, karena punna jangang ja simata nipallu tena ce'lana, tena parenna, tena piccinna, assiagang rampa-rampa maraenga, maka tena nassipa. Ya. Le'ba'mi napallu tena nassipa isseng. Ah, moro-moro mi isseng. Nangapa nakamma anne kasi, nangapa nakamma anne kasi? Ih. Jari anjo pabbainea, angngapa nakkulle nyare-nyare? Biasa i kodong anu mangngang anjama, mangngang appallu, mangngang bissa juku', bissa jangang, barrasa mi, appel mi. Iya, battu tongki isse kitte tuli a'moro-moro. Iya, nikanaya bura'ne cara'de, tau saleh, bura'ne, apa arenna, bura'ne saleh, iyami antu punna pallui babainenna, na maraeng kasia'na, nasukkuruki, ya nasarei semangat bainenna. Kana, weh, tena ngapa, tena ngapa nibura-bura bainenna, kana, weh, sipa'na gangannu, Andi. Iya, sipa'na jangannu, Andi. Sallota mo sipammantangang, sallota mo sialle. Nampa inne kukasia paling janna gangannu. Ya, padahal anjo sumpaeng anu pa'ja. Yarega anu labba. Ya, tapi nikane bura'ne cara'de, bura'ne saleh, iyami antu tuli niaki najagai perasaanna jo bainenna. Ya. Apalagi la moro-moro memammi punna kamma mi sumpadeng tena baji kasia'na ganganna bainenna, tena na'moro-moro punna bura'ne baji. Ya. Jadi injo saba'na pertama nakkulle nyare-nyare injo babbainea, nasaba, ya, biasa kodong mangngang. Ya, biasai mangngang. Ya. Mangngangi sehingga anjo malaka ri bitisi'na, malaka ri bongganna, malaka ri paling-palinna, ri limanna, barrasa, appel, angngurassassa, anjaga anatta. Biasa injo mangnganna a'lappo nai' ri babana, sehingga kulle anjari anyare-nyare. Iya, punna itu mae pole tuli a'moro-moro. Maka otomatis cuma mani kodong merasa tertekangi sehingga a'lappo anjari babana sulu'nya ya, toro, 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 toro. Iya. Apa pi makaruanna anjari saba nakkulle nyare-nyare tu babbainenta ri balla, iyami antu nasaba biasaki kikkiri dudu. Iya, manna tinro a'dompet. Manna la tinro a'dompetji, manna la mange ri galunna, ri kokonna, naparikantongji dompetna. Manna la antamaki ri kamar mandia, ri WC a'dompet tonji. Iya, bate teana, apa arenna, takkurangji sumpaeng doe'na ri dompetna. Ya, Ibu, inne kipilangngeri baji-baji, Ibu, punna nia bura'nenta kamanjo, liba-liba kibacangi surah Yasin. Liba-liba kibacangi surah Yasin. Kana, ngapa nakkulle dibacang surah Yasin ya, Pak Ustaz? Teaki doakangi mate bura'nenta. Iya, teaki niakkangi sumpaeng surah Yasin untuk mate bura'nenta. Tapi niakkangi ri Allah Ta'ala supaya tappelaki, lanynyaki sumpaeng sipa-sipa kikkiri'na. Yarega punna le'ba nibaca Yasin na tena namampang surah Yasin, punna nia bura'ne kammi sumpadeng, natakdirkanki Allah Ta'ala, natakdirkanki Allah Ta'ala untuk bura'ne tau kikkiri, ya, punna kicini mi naboli dompetna, alle tassilawara, punna lima lawara ja, alle silawara, rua lawara. Ya, kana dosaki, Pak Ustaz? Iya. Ya, tatta'ki dosa iya, nasaba nikanaki a'lukka arenna, nasaba teanaki pembura'nenta napakelo doe'na. Cuma punna le'ba mo bulan Ramalang, le'ba mo a'lappasa lompo taua. Iya, mae maki alle limanna, kana pammopporanga, Daeng. Ngapa ko, Ndi? Pammopporanga, Daeng. Angngapa ko ro, ngapa dosanu la pappopporo? Nakana tena, pokokna kipammopporang mama. Intu biasa natuli lanynya doe'nu ri dompetnu, tiai intu tuyul angngalle, kamase. Apa je paeng angngalle, Ndi? Inakke ja ngalle, sekke, inakke ja ngalle, kikkiri. Ya, poang kamanjo. Ya, sadar mintu bura'nenta punna nipoang mo kamanjo. Kana, oh, injo nanalle kodong bainengku ri dompetku, nalle cokko-cokkoi, nasaba kikkirika. Nah, kamanjo saribattangku, anjo makaruanna. Tapi biasa tong intu nia babbaine simata ja moro-moro. Tena saba'na. Memang nia kamanjo. Iya, iya mintu sengaja boya masalah, tuli panyare-nyarei bura'nenna. Iya, battu njama kodong mangngang ri galunga, battuna mae ri balla bura'nenna. Nyare-nyarena, patara, tatara, tara, tara, tata, singkamma tu katara pedo, lappo-lappo. Singkamma tunua porna. Iya, singkamma juga nipake palappo batara di pasar. Tot, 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 tot. Ya, singkamma injo tu oto tereka nai' di ta'bing, to, to. Ya. Ya, anu, padahal tena kasalahna bura'nenna. Ya, punna nia babbaine kamanne, tabe kitte bura'nea, innemi babbaine kamanne parallu nikikkiriki. Ya, parallu nididi', dibaji-baji. Ya, saribattangku niaka nikamaseang ri Allah Ta'ala. Tabe, kitte babbainea teaki ngai kipanyare-nyarei bura'nenta. Nasaba bahaya, ngapai? Antu nikanaya bura'ne, punna tuli nipanyare-nyarei, biasa pikkiri dudu. Punna pikkiri dudu, na bambang mi ulunna, pusing mi, stres mi. Iya, nakana to cara'detta antu naliba mate bura'nea, tiai nasaba tuli, apa arenna? Tuli angnganre mi, tena nacocok kanrea misalna. Iya, yarega yang jelas nakana to cara'deka pengaruh pertama antu nikanaya bura'ne naliba mate nasaba stres. Jadi punna tuli kipanyare-nyarei bura'nenta na streski injo langngereki tuli lappo-lappo injo babata, tattaro, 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 maka punna stres intu naliba mate bura'nenta. Ya, kecuali punna tena mo ningai bura'nenta, tea tongki sekka manjo iya. Iya ki pambaji-baji kana tena ku ngai ko bapakna. Ya kamanjo. Ya, tapi tabe terakhir gitte bura'nea tea tongki apa renne? Ya, tea tongki malla-mallakki, tiaki mangngangi ammallakki baine to panyanyariang. Nasaba terus terang, nia se're cerita laku ceritangki, ternyata anjo setanga, ya, malla-mallaki ri babbaine panyanyariang. Iya, jadi punna nia babbaine nangai nyare-nyarea, iya, misalna ni kisseng kana nia balla, ya, kana injo balla ka setang-setangngangi, yarega karamaki nia anunna, apa arenna, nia anjaga injo balla ka nun tena niciniki, kiranga mami mange babbaine sengi nyare-nyare. Insya Allah lari intu sumpae intu apa arenna, pajagana injo balla karamaka, balla setang-setangnganga. Iya. Nia lebak kisana injo. Nia se're bura'ne, nia bainenna sengi nyare. Sehingga mangngammi ni panyanyare injo bura'ne sumpae. Nah, attaungammi sipammantangang injo natuli tena marinna injo, apa arenna, hampir setiap hari, ya. Sikedde injo allo-allona injo tuli nyare-nyare, sehingga nasikko, sikali nasikkoki buat bainenna, nasikkoki bainenna, nampa pasikko labbu napakeangi, nampa nauluru naung ri bungunga. Nia bungung tora nampi balla'na, na sikali nabuangi naung jore, nauluruki naung pake anu, pake otere. Ah, abbangngi sipattang injo bainenna, subuna kaminjo, tena kulle nattinro matanna injo bura'nenna. Napikkiri tonji kodong bainenna, nakuttonji. Nakana, tojiki panyanyariang bainengku, tapi nakuttonja kusa'ring. Sehingga paski lantama sambayang subuh, mange pole nalle bainenna. Nabesoki nai otereka, napalabbu oterena, nabesoki nai. Ih, paski nai injo otereka, tiai bainenna munjulu. Tapi, apa arenna, joka pajagana bungunga minawang nai ri otereka. Nakana munjo sumpaeng injo bura'nenna. Kuta'nang, "He, ngapa na ikau nai? Na benengku juga besok nai." Nakana, "Tea mako le duduk kanan." Ya. Abbilangngan tau mammantang rawa jero ri bunga, tena nia lebba ero ampanaika, manna pole apa tena ero ampanaika, apa renne? Angngapa na akkulle bainennu ampanaika? Nasaba ngapai? Sanna batena nyare-nyare rawa ri bungunga. Iya menyo mangang kulangngere tuli nyare-nyare, akhirna inekke nai. Ah, jadi saribattangku ini kini. Kamu sendiri Allah Ta'ala, kama minjo. Jadi pun ini babbaine, tia maki bata-batai ammalaki babbaine panyanyariang. Nasaba insya Allah tena na setang-setangang itu ballatta. Nasaba malla-mallaki setanga ri babbaine panyari-nyariang. Nah. Kama minjo kapang kurapi pabatuangki saribattangku, kesimpulanna yang pertama, anjo so, jadi anyen tu sabak-sabakna babbanenta nakulle tuli nyari-nyari ballatta, igatti bura'nia perlu tongki mengerti. Iya, punna nia kikikkiri banenta, iyantu biasa nyanyari babbainea. Tabe, nakana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma anfaqar rajulu fi baitihi wa ahlihi wa walidihi wa khadamihi, wa huwa lahu sadaqah." Apa napasidakkaiang bura'nea ri bainenna, ri anakna, ri pembantunna, ri keluargana, wa huwa lahu sadaqah. Iya. Sitojeng-tojenna anjari passidakka injo sumpae passarena ri bainenna, ri anakna, ri pembantunna. Nah, ri bicaranna agamata, nakana agamata, semakin pore i tau assidakka, semakin malabo i ro tau assare, assidakka kamma njo sumpae, ya, semakin nilaboang tongi dalle'na battu ri Allah Ta'ala. Jadi, kama njo kapang, saribattangku, malaboki ri bainenta, ya. Laboki ri bainenta tegi sekkeki. Kemudian tiaki tuli pammummuroi banenta, mana tangapa ja kodong sikedi-sikedi pammummuroi, sehingga tertekangi, mangngangi, ya, iyami biasa lappo mangnganna anjari nyare-nyare. Kama minjo kapang, mudah-mudahan nia manfaatna mai ri katte ngaseng, terutama ri batang kalengku to bicara iya, ke mapore yang punna nia sala, yarega nia kanang-kanangku apa tersinggungki, tena kesengajaan untuk ero singgungki, tapi simata-mata untuk paurangiki, barat nia kissikajagai di dalam rumah tanggata. Nikana rumah tangga paling nangai Nabitta siagang Allah Ta'ala, iyami antu rumah tangga manna nia masalana, pore i batena angselesaiki masalah iya, sehingga tena nasengi to maraenga. Kama minjo kapang nakukanamu, wabillahi taufiq wassaada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.